Nikam lana na jing poina. Kapa ong e. Chu, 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 chu. ꯃꯇꯝꯗꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯕꯔꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯩ Manipur peace process ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ we have to rights of communities. We have to respect each other. ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ, ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ it is anarchy, anarchism. Ela singjuin chat ta. Dictatorship. ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Hunta, hunta dita. So it is a democracy, and everyone should come together and make Songpihjang. Once more, once more. Songpihjang. Songpihjang. Songpihjang, Songpihjang, Songpihjang. Oh, no, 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 man. Taro konglai chu apa apa pu de, numei de, numei ke peding, pasal de la, pasal ke peding ni. Alu bhai. Hau. Lai photo bhai. Lai. Lai ki. Half black, half white ni. Ye mari pula jela mati lama. Mati pula sata sata. Ya. Ya. Woi, woi, na style, na style, na style, na style. Once more. Come on. Allu Arjun. Allu Arjun. Allu Arjun Kuki version pa. Allu Arjun. Okay, good. Okay, come on. Lamti, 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 bhai, lamti. Lamti, bhai, lamu. Bhai langai din yo ta bhai langai. Lampi. Wa chu China na in chi tawin. Kong na lam video cha chom hin to hai hin kile dang na gari ya chom hin kit man. Yong yong le na bam sel sel la bum. Tuni chu cha sport chu. Chana chung ma tau te ong.